ܪܙܐ ܝܢ ܕܐܗܐ ذبيحة ܝܢ ܕܐܗܐ sacrifice، ܕܝܠܗ ܪܙܐ ܕܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܡܪܢ، ܕܗܘܐ ܒܘܣܝܐ ܩܐ ܟܠܢ ܐܢܝ ܕܩܪܒܢܚ ܐܠܗ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܫܪܝܪܬܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܢ ܒܣܡܬܐ ܕܪܫܐ ܩܐ ܚܙܡܢ̈ܐ ܘܐܒܗ̈ܐ ܘܐܢܫ̈ܐ ܕܥܢܝܕ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܡܘܬܟܪܐ ܠܢ. ܡܪܝܐ ܡܢܝܚ ܠܗܘܢ ܥܡ ܟܐܢ̈ܐ ܘܥܡ ܙܕܝܩ̈ܐ، ܘܐܠܗܐ ܣܢܕ ܠܒܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܦܝܫܐ ܡܢ ܒܬܪ ܡܢܝܗܝ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܡܪܢ ܒܦܘܡܗ ܩܕܝܫܐ ܐܡܝܪܗ ܠܐ ܫܒܩܢܘܟܘܢ ܝܬܘܡ̈ܐ. ܡܪܢ ܐܢ ܗܘܝܐ ܨܒܪܐ ܕܝܢ، رجاء ܕܝܢ، ܗܘܐ ܥܠܗ، ܗܡܫܐ ܟܐ ܗܘܐ ܗܝܪܢܐ ܓܘ ܚܫܢ، ܓܘ ܡܪܥܢ، ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܐܘܦ ܓܘ ܬܥܙܝܐ، ܝܢ ܐܝܡܢ ܕܗܘܝ ܠܢ ܡܘܬܢܐ. ܦܪܝܫܐܝܬ، ܨܠܘܝܐ ܝܘܚ ܟܠܢ، ܘܥܕܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܨܠܘܝܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܩܫܝܫܐ ܝܢ ܩܘܡܣ ܣܡܥܢ ܫܚܬܐ، ܐܝܢܝ ܕܐܕܝܘܡ ܡܘܬܟܪܝ ܫܡܗ ܓܘ ܪܙܐ ܕܝܠܘܟܘܢ ܩܕ ܦܝܫܠܗ ܩܛܝܠܐ ܓܘ ܡܨܪ ܒܪܗܝܒܝܐ، ܒܚܕ ܡܘܬܐ ܠܐ ܣܦܝܪܐ، ܒܚܕ ܡܘܬܐ ܕܠܐ ܝܘܢ ܗܘܐ ܒܚܫܒܐ ܩܕ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܓܘ ܚܝܘܗ ܒܬ ܬܚܡܢ ܗܘܐ ܩܕ ܒܬ ܐܬܝ ܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܩܛܠ ܗܘܐ ܠܗ ܝܢ ܡܝܬ ܗܘܐ ܒܝܕ ܚܕ ܡܘܬܐ ܥܓܙܢܐ. ܐܝܢܐ ܩܐ ܕܝܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܦܝܫܠܗ ܝܗܒܠܬܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܦܘܡܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܦܝܫܠܗ ܝܗܒܠܬܐ ܠܐ ܐܚܟܝ ܗܡܘܢܐ ܗܡܢܝܬܘܢ ܒܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܐܠܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܗ ܐܘܦ اضطهادات، ܐܘܦ persecutions، ܥܓܙܝܬ̈ܐ ܟܡܪ̈ܝܬܐ ܐܚܢܢ ܒܬ ܩܒܠܚ ܠܗܘܢ. ܨܠܘܝܐ ܝܘܚ ܒܘܬ ܟܠܗ ܥܢܝܕܘܟܘܢ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܨܠܝܡܘܢ ܒܘܬ ܐܒܗ̈ܐ ܕܐܗܐ ܩܫܐ ܕܦܝܫܠܗ ܩܛܝܠܐ، ܕܡܪܝܐ ܣܢܕ ܠܗܘܢ ܘܗܝܪ ܠܗܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܗܘܠ ܥܓܙܢܐ. ܡܫܚܕܬܐ ܝܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܩܪܝ ܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܐܕܝܘܡ ܝܗܘܐ ܡܢ ܟܪܘܙܘܬܐ ܕܡܬܝ. ܘܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܩܕ ܒܠܝ ܝܢܐ ܩܕ ܡܬܝ ܝܠܗ ܕܟܬܘܒ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܐܚܟܝ ܒܠܫܢܐ ܥܒܪܝܐ ܝܢ ܒܠܫܢܐ عبري. ܘܦܐܫ ܩܪܝܐ ܡܬܝ، ܡܪܩܘܣ، ܠܘܩܐ، ܐܢܝ ܬܠܬܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ̈ܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܒ-synoptic gospel، ܝܥܢܝ ܐܘܢܓܠܝܘܢ̈ܐ ܝܢ أناجيل ܕܝܢܐ ܕܡܝܐ ܠܚܕܕܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܝܘܚܢܢ، ܣܒܒ ܝܘܚܢܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܐܠܗܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܓܘ ܟܪܘܙܘܬܐ ܕܐܕܝܘܡ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܝܠܗ ܡܢ إصحاح ܝܢ ܦܣܘܩܐ ܕ15، ܩܕ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܘܘܡܐ ܝܠܗ ܓܘ ܬܫܥܝܬܐ ܕܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܘܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܪܒܐ ܡܢܢ ܝܬܝ ܠܗܘܢ ܗܕܟܐ ܒܘܩܪܐ، ܝܐܡܪܝ ܐܢ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܛܒܐ ܘܒܣܝܡܐ، ܐܢ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܡܪܚܡܢܐ، ܒܣ ܕܐܟܝ ܩܐ ܕܐܗܐ ܒܟܬܐ، ܐܕܝܘܡ ܐܢܝ ܕܡܢܘܟܘܢ ܒܫܡܥܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ ܐܝܡܢ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܒܩܪܝܐ ܝܢ ܗܘܐ، ܕܐܟܝ ܡܪܢ ܩܐ ܕܐܗܐ ܒܟܬܐ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܟܠܒܬܐ ܘܠܐ ܝܠܗ ܒܝܗܒܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ؟ ܐܢ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܐܠܗܢ، ܝܠܗ ܡܪܚܡܢܐ، ܒܣ ܩܡܘܕܝ ܩܐ ܪܒܐ ܒܘܣܡ ܠܗ ܐܝܢܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܒܟܬܐ ܕܝܗܘܐ فينيقية، Phoenician، ܡܢ ܐܪܥܐ ܕܟܢܥܢ، ܟܢܥܢ ܝܥܢܝ ܓܒܐ ܕܨܘܪ ܘܨܝܕܘܢ ܕܝܠܗ ܓܘ ܠܒܢܢ، ܩܡܘ ܩܐ ܟܠܗ ܡܫܝܚܐ ܒܘܣܡ ܠܗ ܐܝܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܐ ܕܐܗܐ ܒܟܬܐ ܒܕܐܗܐ ܦܨܠܐ ܡܓܘܘܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗ؟ ܐܪܘܣܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܚܡ ܥܠܝ، ܐܨܠܢ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܓܘܘܒܗ. ܒܪܬܝ ܪܒܐ ܡܪܝܥܬܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܦܝܫ ܠܝ ܫܘܕܪܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܥܪ̈ܒܐ ܛܠܝܩ ܠܗܘܢ ܡܢ ܒܝܬܐ ܕܝܣܪܝܠ. ܡܢܕܪܫ ܦܪܦܘܠܐ ܝܠܗ ܒܣܓܕܐ ܒܝܗ، ܡܪܚܡ ܥܠܝ ܒܪܬܝ ܡܪܝܥܬܐ ܝܠܗ. ܐܡܪܐ ܠܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ ܠܫܩܠܐ ܠܚܡܐ ܕܒܢܘܢ̈ܐ ܒܕܪܝܐ ܩܡ ܟܠܒ̈ܐ. So ܫܘܩܕܪ ܓܫܩܚ، ܓܫܩܚ ܠܗ ܡܢ ܕܐܗܐ منظور ܪܘܚܢܝܐ، ܐܢ ܐܠܗܢ ܝܠܗ ܡܪܚܡܢܐ، ܐܝܟ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܛܘܦܣܐ ܓܘ ܬܢܝܢ ܢܡܘܣܐ ܝܢ تثنية، ܩܦܠܐܘܢ ܕ4، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܡܪܚܡܢܐ ܝܠܗ ܡܪܝܐ ܐܠܗܘܟ، ܠܐ ܪܦܝ ܠܘܟ ܘܠܐ ܬܠܩ ܠܘܟ ܘܠܐ ܡܢܫܐ ܒܩܘܠܐ ܕܐܒܗܬܘܟ ܕܝܡܝ ܠܗ ܐܠܝܗܝ. ܐܠܗܐ ܡܪܚܡܢܐ ܝܠܗ. ܓܘ خروج، ܡܦܩܢܐ 34، ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܥܒܪܗ ܡܪܝܐ ܩܡܘܗ ܩܪܝ ܠܗ ܝܗܘܐ، ܝܗܘܐ. ܐܠܗܐ ܡܪܚܡܢܐ ܘܚܢܢܐ، رؤوف ܝܠܗ، ܝܠܗ merciful، ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܡܪܚܡܢܐ. ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ ܕܕܘܝܕ 63، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܣܒܒ ܪ̈ܚܡܘܟ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܝܢܐ ܡܢ ܚܝ̈ܐ، ܘܣܦܘ̈ܬܝ ܒܬ ܡܫܒܚܝ ܠܘܟ. ܘܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܓܢܗ ܡܫܝܚܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܛܘܒܐ ܠܡܪ̈ܚܡܢܐ، ܕܥܠܝܗܝ ܒܬ ܗܘܝ ܪ̈ܚܡܐ. ܒܣ ܝܐ ܡܪܢ، ܐܢ ܐܢܬ ܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܒܓܢܘܟ ܐܡܝܪܐ ܠܘܟ، ܒܣ ܩܡܘܕܝ ܩܐ ܕܐܗܐ ܒܟܬܐ ܕܝܗ ܒܩܪܝܐ ܟܠܒܬܐ؟ ܠܐ، ܒܘܩܪܐ ܒܬ ܐܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ. ܒܫܪܚ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܘܐܚܢܢ ܐܝܡܢ ܕܝܒܥܚ ܚܕܟܡܐ ܥܕܢܐ ܩܕ ܪܚܩܚ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܟܐ ܡܫܟܚܚ ܐܢ ثغرات، ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܠܚܡܝ ܡܢܢ، ܝܕܘܩܝ ܡܢܢ، ܣܒܒ ܣܛܢܐ ܟܐ ܓܪܒ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢ، ܣܒܒ ܣܛܢܐ ܡܕܡܘܝܐ ܝܠܗ ܕܗܘ ܒܪܙܪܥܐ ܕܡܪܐ ܕܢܦܠܗ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܐܘܪܚܐ. ܣܛܢܐ ܟܐ ܝܗܒܠ ܠܢ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܓܘ ܠܒܢ ܩܕ ܡܪܚܩ ܠܢ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܓܘ ܠܒܢ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܢ ܝܠܗ ܙܘܙ̈ܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܫܗܘܬܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܕܘܠܬܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܚܩܪܐ، ܐܢ ܝܠܗ كبرياء، ܟܠ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܕܘܣܐ ܐܡܪ ܐܢܬ ܪܒܐ ܐܢܫܐ ܪܡܐ ܝܘܬ، ܐܢܬ ܪܒܐ ܐܢܫܐ ܝܕܝܥܐ ܝܘܬ، ܐܢܬ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܘܬ، ܓܪܓ ܗܕܟܐ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܡܣܠܝ ܠܟܝ، ܐܢܬ ܪܒܐ ܝܘܬ ܩܪܝܬܐ، ܪܒܐ ܝܘܬ ܝܠܝܦܬܐ، ܟܐ ܡܠܝ ܠܗ ܠܒܢ ܡܢ ܕܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܕ ܡܪܚܩ ܠܢ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܘܐܚܢܢ ܙܐ، ܘܡܫܠܡܢܘܬܐ، ܘܐܚܪ̈ܢܐ ܕܠܐ ܝܢܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܟܐ ܓܪܒܝ ܛܥܝ ܓܘ الكتاب المقدس ܩܕ ܡܫܟܚܝ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܕ ܐܡܪܝ ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ، ܐܘܦ ܐܠܗܐ ܕܝܘܟܘܢ ܕܘܠܗ ܡܪܘܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܬܐܡܘܢ ܚܙܚ ܩܡܘ ܡܫܝܚܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܥܒܕ ܠܗ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܓܪܓ ܝܕܥܚ ܩܕ ܩܦܠܐܘܢ ܝܢ إصحاح 14 ܓܘ ܡܬܝ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܝܡܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܝܢܐ ܓܘ ܠܘܟܐ، ܓܘ ܚܕ قارب، ܓܘ ܚܕ boat، ܐܡܪܐ ܒܩܝܡܐ ܝܠܗ ܚܕ ܦܘܚܐ ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ ܐܠܗ، ܐܝܟ ܕܫܪܝܐ ܐܝ ܠܘܟܐ ܕܝܗ، ܗܘ قارب ܕܝܗ ܒܬ ܬܠܚ، ܒܬ ܚܢܩܝ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܚܕ عاصفة ܕܣܛܢܐ ܡܢ ܒܕܪ ܒܐܬܝܐ ܝܗܘܐ ܥܠ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ إصحاح ܕ15، ܐܝܢܝ ܕܐܗܐ ܩܨܬ ܝܠܗ ܓܘܗ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܚܕ ܕܘܪܫܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܚܕ مقاومة ܡܨܚ ܩܪܚ ܠܗ داخلية ܡܢ ܓܘܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܠܐ ܟܠܗ ܝܗܘܕܝ̈ܐ. ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܐܢܝ فريسيين ܘكتبة، scribes ܘPharisees ܝܩܪܝ ܠܗܘܢ. ܐܢܝ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܡܢ ܫܪܝܬܐ ܕܡܫܚܕܬܐ ܕܡܪܢ ܘܗܠ ܡܘܬܐ ܕܡܪܢ، ܐܢܝ ܟܠܝܐ ܝܗܘܘ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܗ، ܘܐܢܝ ܡܘܥܒܕ ܠܗܘܢ ܩܕ ܡܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܠܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. ܐܢܝ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܗܡܫܐ ܒܕܪܫܐ ܝܢܐ ܥܡ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܕܘܪܫܐ ܥܡ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ؟ ܡܪܢ ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܨܒܥ، ܛܥܐ ܓܘ ܠܒܐ ܕܝܝ ܘܓܘ ܠܒܐ ܕܝܘܟ ܘܓܘ ܠܒܐ ܕܝܟܝ. ܐܠܗܐ ܟܐ ܥܡܪ ܓܘ ܠܒܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܐܠܗܐ ܠܐ ܒܥܝ ܠܗ ܒمظهر. ܐܠܗܐ ܠܐ ܡܚܒ مظاهر. ܐܕܘܣܐ ܐܝܡܢ ܕܐܠܗܐ ܒܦܩܕܐ ܝܠܗ ܩܐ ܫܡܘܐܝܠ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܬ ܐܙܠܬ ܠܒܝܬܐ ܕܝܫܝ، ܒܬ ܓܒܬ ܚܕ ܡܠܟܐ ܩܐ ܕܝܝ ܡܢ ܒܬܪ ܫܐܘܠ. ܒܚܫܒܐ ܝܗܘܐ ܫܡܘܐܝܠ ܡܠܟܐ، ܫܡܘܐܝܠ ܟܗܢܐ ܢܒܝܐ، ܒܚܫܒܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܒܬ ܓܒܝ ܗܘܐ ܗܘ ܒܪܘܢܐ ܕܝܫܝ ܕܝܠܗ ܒܒܐ ܕܕܘܝܕ ܡܠܟܐ، ܒܬ ܓܒܝ ܗܘܐ ܠܗ ܗܘ ܒܪܘܢܐ ܒܘܫ ܫܦܝܪܐ، ܒܬ ܓܒܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܒܬ ܥܒܕ ܗܘܐ ܠܗ ܡܠܟܐ ܥܠ ܝܣܪܝܠ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܗܘ ܙܥܘܪܐ ܕܓܘܗ، ܕܘܝܕ، 12 ܫܢ̈ܐ، ܙܘܕܐ ܒܨܘܪܐ، ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܫܡܘܐܝܠ: ܐܘܐ ܒܬ ܓܒܬ ܠܗ ܩܐ ܕܝܝ. ܫܡܘܐܝܠ ܥܓܘܒܐ ܝܠܗ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܩܐ ܕܝܗ: ܒܪܢܫܐ ܟܐ ܓܫܩ ܠمظاهر، ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܠܐ ܓܫܩܢ ܠمظاهر، ܐܠܐ ܟܐ ܓܫܩܢ ܓܘ ܠܒܐ ܕܒܪܢܫܐ. So ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܕܪܫܐ ܡܢ ܡܫܝܚܐ، ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܒܕܪܫܐ ܡܢܗ؟ ܩܡܘܕܝ ܬܠܡܝ̈ܕܘܟ ܠܐ ܝܢܐ ܚܠܘܠܐ ܐܝܕܝܗܝ؟ ܕܟܝܬܐ، ܬܡܙܬܐ، مظهر، ܩܡ ܬܪܥܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܝܗܘܕܝܘܬܐ، ܡܫܠܡܢܘܬܐ، ܒܚܙܝܬܘܢ ܬܝܒܐ ܝܢܐ ܣܝܥܬܐ ܒܨܠܬܐ ܚܠܘܠܐ ܝܢܐ ܐܝܕܬ̈ܗ ܘܩܘܪܨܘܠܝܬ̈ܗ ܘܐܩܠܬ̈ܗ، ܟܠܗ ܦܓܪܗ ܬܡܘܙܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܠܒܐ ܝܠܗ ܫܚܬܢܐ. ܐܠܗܐ ܠܐ ܒܥܐ ܕܗܘܐ ܦܓܪܘܟ ܗܘܐ ܠܩܠܘܩܐ ܘܡܚܝܐ perfumes، ܐܢ عطر، عطور ܒܘܫ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܠܒܘܟ ܠܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ ܘܠܒܟ ܠܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ. ܐܠܗܐ ܠܐ ܓܫܩ ܠܦܓܪܟ ܘܠܐ ܠܦܓܪܘܟ، ܐܠܗܐ ܒܬ ܓܫܩ ܓܘ ܠܒܟ ܘܓܘ ܠܒܘܟ ܡܘܕܝ ܐܝܬܢ. ܐܠܗܐ ܒܚܪ ܠܒܐ ܘܟܠܝܬܐ. ܐܠܗܐ ܟܐ ܒܚܪ ܠܒܐ ܘܟܠܝܬܐ، ܐܡܝܪܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܩܐ ܕܝܢ. So ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܚܕ مقاومة داخلية ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܒܬܪ ܟܠܗ ܕܐܗܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܦܠܛ ܠܗ. ܦܠܛ ܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܩܡ ܫܒܩ ܠܗܘܢ، ܚܫ ܠܗ ܩܐ ܨܘܪ ܘܨܝܕܐ. ܐܢ ܐܣܩܬ ܡܢ ܐܘܪܫܠܡ ܩܐ ܠܒܢܢ، ܒܬ ܐܬܝܐ ܠܘܟ ܩܕܡܝܬܐ ܨܘܪ، ܚܪܬܐ ܨܝܕܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܬܝܬ ܡܢ ܒܝܪܘܬ ܘܨܠܬ ܩܐ ܐܘܪܫܠܡ، ܒܬ ܐܬܝܐ ܠܘܟ ܨܝܕܐ، ܚܪܬܐ ܨܘܪ. ܐܢܝ ܝܢܐ ܬܪܝ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ممكن ܝܢܐ ܚܫܘܒ 80 ܗܠ 150 كيلومتر ܪܚܩܐ ܡܢ ܐܘܪܫܠܡ. ܦܠܛܐ ܝܠܗ ܡܪܢ، ܒܚܫܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܢܝ ܓܒܢ̈ܐ. ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܕانتباه ܥܒܕܝܬܘܢ ܐܠܝ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܗܝ ܦܠܛܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܦܠܛܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܘܪܫܠܡ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܡܫܝܚܐ ܡܢ ܐܘܪܫܠܡ ܠܐ ܝܠܗ ܦܠܝܛܐ. ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܦܠܛܐ ܝܠܗ، ܒܚܫܐ ܝܠܗ ܓܒܐ ܕܠܒܢܢ، ܨܘܪ ܘܨܝܕܐ. ܘܐܗܐ ܒܟܬܐ ܦܢܝܩܝܐ ܝܠܗ ܬܡܐ. ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܐܠܗܢ ܟܐ ܒܥܝ ܠܗ ܒܪܢܫܐ. ܡܫܝܚܐ ܐܠܗܢ ܓܒܝܠܗ ܝܠܗ ܩܐ ܒܪܢܫܐ. ܡܫܝܚܐ ܐܠܗܢ ܟܐ ܝܕܥ. ܐܘܦܢ ܝܠܗ ܬܝܒܐ ܗܕܝܐ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ، ܐܝܢܐ ܒܬ ܐܙܠ ܠܨܘܪ ܘܨܝܕܐ، ܒܬ ܝܕܥ ܡܘܕܝ ܒܟܬܐ ܒܬ ܐܬܝܐ ܟܣܠܗ، ܡܘܕܝ ܒܬ ܓܘܘܒ ܠܗ، ܣܒܒ عالم الغيب ܝܠܗ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܟܐ ܝܕܥ. ܐܝܡܢ ܕܦܠܛܐ ܝܠܗ ܡܪܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܐܝܐ ܦܠܛܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܡܢ ܡܬܝ ܩܦܠܐܘܢ 12 ܗܠ 15، ܗܡܫܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܝܗܘܐ ܚܕܟܡܐ ܕܘܪ̈ܫܐ ܡܢ ܡܫܝܚܐ: ܩܡܘܕܝ، ܩܡܘܕܝ، ܩܡܘܕܝ؟ ܗܡܫܐ ܝܗܘܐ ܒܩܘܪܐ ܩܐ ܡܪܢ: ܩܡܘܕܝ؟ Why? لماذا؟ ܩܡܘܕܝ ܬܠܡܝ̈ܕܘܟ ܗܕܟܐ ܥܒܕܐ ܝܢܐ؟ ܩܡܘ ܐܢܬ ܗܕܟܐ ܥܒܕܐ ܝܘܬ؟ ܐܚܢܢ ܐܢܫ̈ܐ ܡܕܢܚܝ̈ܐ، ܪܒܐ ܝܬܐ ܙܘܕܢ ܠܕܐܗܐ ܚܒܪܐ ܕܩܡܘܕܝ، لماذا؟ ܗܡܫܐ ܒܩܪܚ. ܐܘܦ ܩܐ ܪ̈ܫܢܐ ܕܥܕܬܬܢ ܐܡܪܚ: ܩܡܘܕܝ؟ ܩܡܘ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܥܒܕܐ ܝܘܬ؟ ܟܐ ܨܠܚ ܡܢ ܕܗܘ إيمان ܕܝܢ ܩܕ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܓܘ ܒܝܗ، ܚܕ ܟܗܢܐ. ܟܐ ܨܠܚ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܡܕܢܚܝ̈ܐ ܗܕܟܐ ܝܘܚ. ܘܐܕܝܘܡ ܨܠܚ ܓܘ عراق ܘسوريا، ܓܘ ܟܠ ܐܢܝ مشاكل ܕܝܢܐ ܗܘܝܐ، ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܗܡܫܐ ܐܝܬܠܢ ܐܗܐ ܒܘܩܪܐ: ܩܡܘ؟ ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܕܘܙ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܓܘܘܒ ܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܐܫܥܝܐ ܢܒܝܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܐ: ܐܗܐ ܛܝܦܐ ܡܝܩܪ ܠܝ ܒܣܦܘ̈ܬܗ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܠܒܗ ܪܒܐ ܪܚܩܐ ܝܢܐ ܡܢܝ. ܝܐ ܪܒ، ܐܢܐ ܘܐܢܬ ܝܘܚ ܟܬܝܒ̈ܐ ܠܐܟܐ. ܕܐܟܝ ܓܫܩܚ ܠܡܫܝܚܐ؟ ܝܕܥܚ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܒܣܦܘ̈ܬܢ؟ ܐܚܟܝ ܕܐܡܪܚ المسيح إلهي، ܐܚܟܝ؟ ܝܥܢܝ تكريم ܥܒܕܚ ܠܗ ܒܣܦܘ̈ܬܢ؟ ܝܢ ܡܢ ܓܘ ܠܒܢ ܥܒܕܚ ܠܗ تكريم؟ ܐܕܝܘܡ ܐܢ ܕܥܪܬ ܠܒܝܬܐ، ܕܥܪܬ ܠܒܝܬܐ ܬܚܡܢܬ، ܡܓܕ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܡܫܝܚܐ ܛܠܝܒܗ ܝܠܗ ܡܢܢ؟ ܝܢ ܐܢܐ ܐܝܡܢ ܝܘܢ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܗܕܝܐ ܐܚܟܝ ܝܠܗ ܒܫܩܠܢ ܩܘܪܒܢܐ، ܦܠܛ ܠܝ ܩܡ ܬܪܥܐ، ܝܘܢ ܐܘ ܒܪܢܫܐ ܕܝܕܥܢ ܠܗ ܓܢܝ ܒܪܝܐ ܡܢ ܒܒܝ ܒܢܝܡܝܢ. ܩܡܘ ܡܫܝܚܐ ܐܚܟܝ ܓܘ ܥܕܬܐ ܝܠܗ؟ ܩܡܘ ܗܕܝܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܡܫܝܚܐ ܕܫܡܥܬ ܠܗ ܡܘܢ ܡܟܪܘܙܐ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܩܪܒܬ ܠܗ ܩܘܪܒܢܐ، ܘܪܒܐ ܡܢܢ ܟܐ ܩܪܒܚ ܠܗ ܩܘܪܒܢܐ، ܐܚܢܢ ܓܘ ܚܛܝܬܐ ܒܚܝܐ ܝܘܚ. ܪܒܐ ܡܢܢ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܟܐ ܥܒܕܚ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܬܝܡܘܢ ܚܙܝܡܘܢ ܡܫܝܚܐ ܕܐܟܝ ܥܒܪܗ ܓܘ ܠܒܐ ܕܐܗܐ ܒܟܬܐ. ܐܗܐ ܐܪܥܐ ܕܟܢܥܢ ܝܗܘܐ ܦܝܫܬܐ ܠܝܛܬܐ. ܦܝܫܬܐ ܝܗܘܐ ܠܝܛܬܐ، ܘܓܘܗ ܝܗܘܐ ܪܒܐ رجاسة، ܪܒܐ ܫܪܝܚܘܬܐ، ܪܒܐ ܙܢܝܘܬܐ، ܪܒܐ ܣܓܕܬܐ ܕܨܢܡ̈ܐ. ܘܡܢܝܗܝ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܐܘܦ ܙܕܘܡܝ̈ܐ، ܣܕܘܡ ܘܥܡܘܪܐ، ܐܘܦ ܐܢܝ ܡܢܝܗܝ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܟܐ، ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܟܢܥܢܝܬܐ ܦܝܢܝܩܝܐ ܦܠܛܐ ܝܠܗ. ܦܝܢܝܩܝܐ ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܝܗܘܕܝܬܐ، Gentile ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܝܗܘܕܝܐ. ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܦܠܛܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܐܡܪܐ، ܟܪܟܘܪܐ ܝܠܗ، ܒܨܪܚܐ. ܘܨܪܚܬܐ ܕܝܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ إشارة، ܝܠܗ ܚܕ ܛܘܦܣܐ ܩܕ ܒܥܝܐ ܦܪܩܐ ܡܢ رجاسة، ܒܥܝܐ ܦܪܩܐ ܡܢ ܟܠ ܚܛܝܬܐ، ܒܥܝܐ ܐܬܝܐ ܠܓܒܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܕܓܘܗ ܒܬ ܡܫܟܚܚ ܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ. ܬܝܡܘܢ ܟܣܠܝ ܟܠܘܟܘܢ ܓܗܝ̈ܐ ܘܛܥܝܢ̈ܐ ܟܪ̈ܬܐ ܝܩܘܪ̈ܐ، ܐܢܐ ܒܬ ܡܢܝܚܢܘܟܘܢ، ܡܫܝܚܐ ܐܠܗܢ ܐܡܝܪܗ. ܐܚܢܢ ܟܠܗ ܝܘܩܪܐ ܕܥܠܡܐ ܫܩܝܠܐ ܝܘܚ ܥܠ ܪܘܫܢܢ، ܒܟܟܚܐ ܝܘܚ، ܒܦܠܚܐ ܝܘܚ، ܒܥܝܚ ܓܡܥܚ، ܒܥܝܚ ܡܝܚ ܙܘܙ̈ܐ، ܒܥܝܚ ܥܒܕܚ ܒܬ̈ܐ، ܒܥܝܚ ܦܠܢ ܡܢܕܝ، ܦܠܢ ܡܢܕܝ، ܠܐ ܝܘܚ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܪܫܢ ܒܬ ܡܬܚ ܠܗ ܡܢ ܢܓܣܬܢ ܘܠܐ ܩܝܡܚ ܗܠ ܐܬܝܬܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܛܥܝܢܐ ܝܘܚ ܟܠܗ ܝܘܩܪܐ ܕܥܠܡܐ، ܐܝܢܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ مخلص ܕܝܢ ܠܐ ܝܘܚ ܒܫܩܠܐ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܢ ܕܝܢ. بمظهر ܐܚܟܝ ܒܣܦܘ̈ܬܢ ܝܘܚ ܪܒܐ ܩܘܪܒܐ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܠܒܢ، ܒܠܟܐ ܐܢܐ، ܠܐ ܐܚܬܘܢ، ܐܚܬܘܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܒܠܟܐ ܐܢܐ ܡܢ ܠܒܐ ܪܒܐ ܪܚܩܐ ܝܘܢ، ܐܝܢܐ ܒܣܦܘ̈ܬܢ ܝܩܘܪܐ ܝܘܚ ܩܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܦܠܛ ܠܗ ܒܨܪܚܐ: ܡܪܚܡ ܥܠܝ، ارحمني، have mercy upon me. ܚܙܝܡܘܢ، ܒܪܬܗ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕ ܨܪܥܐ، ܒܪܬܗ ܝܢܦܠܗ، ܐܝܬܢ ܫܐܕܐ ܒܝܗ، ܝܥܢܝ ܚܕ ܪܘܚܐ ܒܝܫܬܐ ܒܝܗ، ܝܢܦܠܗ، ܝܗܘܐ ܦܘܡܗ ܓܒ ܓܘܦܐ. ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܫܝܚܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܒܣܡ ܠܗ ܒܪܘܢܝ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܐܢ ܐܕܝܘܡ ܐܢܐ ܗܘܐ ܗܘܐ ܠܝ ܒܪܘܢܐ ܕܚܬܐ ܝܢ ܒܪܘܢܐ ܕܐܚܘܢܐ، ܘܡܪܝܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܡܫܝܚܐ ܥܒܪ ܗܘܐ ܠܐܟܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ ܩܕܝܫܐ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܒܬ ܐܬܢ ܗܘܐ ܒܣܓܕܢ ܗܘܐ ܩܡ ܕܝܗ ܘܐܡܪܢ ܗܘܐ ܒܣܡ ܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܚܬܝ، ܒܣܡ ܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܚܘܢܝ. ܐܢܬ ܐܡܪܬ ܗܘܐ ܒܣܡ ܠܗ ܒܪܘܢܝ، ܘܐܢܬ ܒܬ ܐܡܪܬ ܠܗ ܡܪܚܡ، ܐܚܘܢܝ ܠܐ ܡܐܬ، ܚܬܝ ܠܐ ܡܝܬܐ، ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܬ ܛܠܒܚ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܡܢ ܡܫܝܚܐ. ܐܝܢܐ ܚܙܝܡܘܢ ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܟܢܥܢܝܬܐ ܝܗܘܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܝܗܘܕܝܬܐ، ܐܝܢܐ ܛܠܒ ܠܗ ܪ̈ܚܡܐ، ܠܐ ܛܠܒ ܠܗ ܒܣܡܬܐ، ܠܐ ܛܠܒ ܠܗ healing، ܠܐ ܛܠܒ ܠܗ ܐܣܝܘܬܐ، ܐܠܐ ܛܠܒ ܠܗ ܡܢ ܡܫܝܚܐ ܪ̈ܚܡܐ. ܐܝܢܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܛܠܒܐ ܩܐ ܓܢܝܗܝ ܪ̈ܚܡܐ. ܡܪܐ ܕܪ̈ܚܡܐ ܘܐܠܗܐ ܕܪ̈ܚܡܐ ܝܗܘܐ ܓܘܝܗܝ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܪ̈ܚܡܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܛܠܒܐ. ܪܚܡ ܥܠܝ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܪ̈ܚܡܐ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܒܣܝܡܘܬܐ ܝܢ ܐܣܝܘܬܐ ܝܢ ܚܘܠܡܢܐ. ܡܪܚܡ ܥܠܝ. ܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ ܩܡ ܩܪܝܐ ܠܗ. ܐܬܝ ܚܕ ܟܢܥܢܝܐ ܝܘܬ. ܐܬܝ ܐܗܐ title، ܐܗܐ ܫܘܡܗܐ، ܐܗܐ لقب، ܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ. ܐܢ ܐܚܟܝ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܩܪܝ ܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܐܕܟܐ ܕܒܩܪܝܐ ܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ، ܡܐܝܟܐ ܝܕܥ ܠܟܝ؟ ܐܝܢܐ ܫܡܝܥܬܐ ܝܗܘܐ ܒܣܘ، ܫܡܝܥܬܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ ܘܝܠܗ ܐܬܝܐ ܚܕ ܐܢܫܐ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܝܐ ܒܣ ܕܢܒܝ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܩܡ ܩܪܝܐ ܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ، ܒܪܬܝ ܡܪܝܬܐ ܝܠܗ، ܡܪܚܡ ܥܠܝ. ܟܡܐ ܡܢܢ ܐܒܗ̈ܐ، ܝܡܬ̈ܐ، ܒܒܘܬ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܚܘܫܒܐ ܕܥܒܪ ܓܘ ܝܘܬܒܘܪܝ، ܗܘܚ ܒܩܝܕܐ، ܝܡܐ، ܒܒܐ، ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܒܟܝܐ ܝܢܐ ܒܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܝܗܝ ܒܠܝܠܐ ܘܒܝܘܡܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܒܢܘܢ̈ܝܗܝ ܦܠܝܛܐ ܡܢ ܐܘܪܚܐ، ܒܢܬ̈ܝܗܝ ܦܠܝܛܐ ܡܢ ܐܘܪܚܐ. ܚܙܝܬܘܢ ܥܓܘܙܐ ܝܠܗ ܝܡܐ ܕܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܒܪܬܗ ܝܢ ܒܪܘܢܗ ܢܦܝܠܐ ܓܘ ܓܓܪ̈ܐ، ܢܦܝܠܐ ܓܘ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܓܘ ܫܬܝܬܐ، ܓܘ ܪܘܝܘܬܐ، ܓܘ ܩܘܡܪ، قمار، ܐܝܢܝ ܕܝܠܗ ܣܡܐ ܕܒܬܠܚܐ ܝܠܗ ܒܬ̈ܐ ܕܡܠܝܘܢ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ. ܢܦܝܠܐ ܝܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܝܡܐ ܒܝܬܒܐ ܝܠܗ ܒܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܗ، ܐܝܡܢ ܕܒܟܝܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܝ ܠܐ ܥܒܕ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܒܕܝܪܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ، ܟܪܟܘܪܐ ܝܠܗ ܒܝܡܐ، ܡܢܚܘܣܐ ܝܠܗ ܩܐ ܒܒܐ ܗܠܐ، ܐܢܬ ܠܐ ܡܠܦܬ ܩܐ ܕܝܝ. ܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ old fashioned، ܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܥܬܝܩ̈ܐ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܓܘ ܣܘܝܕܢ ܒܚܝܐ، ܐܢܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ ܝܘܢ. ܡܢܫܘܝܐ ܝܘܚ ܟܠܢ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܒܣܦܘ̈ܬܢ، ܐܝ ܗܡܙܡܢ ܦܘܩܕܢܐ ܕܐܡܝܪܗ ܐܠܗܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܡܝܩܪ ܠܒܒܘܟ ܘܠܝܡܘܟ ܩܕ ܚܝܘܟ ܝܪܝܟܐ ܥܠ ܦܬܐ ܕܐܪܥܐ. ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܒܛܠܒܐ، ܡܪܚܡ ܥܠܝ ܝܐ ܡܪܝ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܡܘܫܟܚ ܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܓܘ ܗܝܟܠܐ، ܠܐ ܓܘ temple، ܠܐ ܓܘ ܗܝܟܠܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ. ܣܒܒ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܝܙܠܝ ܗܘܘ ܠܗܝܟܠܐ ܕܣܘܠܝܡܢ، ܝܙܠܝ ܗܘܘ ܨܠܝ ܗܘܘ ܨܠܘܬܐ، ܛܠܒܝ ܗܘܘ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܩܡ ܡܫܟܚܐ ܠܗ ܩܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܓܘ ܗܝܟܠܐ ܒܐܝܕܬ̈ܐ ܕܒܪܢܫܐ ܬܘܪܨܢܐ، ܐܠܐ ܩܡ ܡܫܟܚܐ ܠܗ ܣܒܒ ܗܘ ܝܠܗ ܗܝܟܠܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܓܢܗ ܝܠܗ ܐܠܗܐ، ܓܢܗ ܝܠܗ ܗܘ ܗܝܟܠܐ ܕܬܘܪܨ ܠܗ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܓܘ ܥܘܒܐ ܕܝܗ ܘܬܘܪܨ ܠܗ ܐܢܫܐ، ܐܠܗܐ ܩܐ ܕܝܢ، الإله المتجسد، ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܒܓܢܗ. ܩܡ ܡܫܟܚܐ ܠܗ، ܐܠܗܐ ܩܡ ܡܫܟܚܐ ܠܗ ܓܘ ܐܢܫܘܬܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܝܙܠܝ ܗܘܘ ܠܗܝܟܠܐ، ܐܗܐ ܩܡ ܡܫܟܚܐ ܠܗ ܩܡ ܥܝܢ̈ܐ ܕܓܢܗ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܓܘ ܩܘܠܣܝ̈ܐ 1:19، ܒܝܗ ܒܣܡ ܠܗ ܠܟܠܗ ܡܘܠܝܐ ܠܥܡܪܐ. ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܓܪܒܝ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܪܚܩܝ ܠܗ ܡܢ ܥܕܬܐ، ܟܐ ܓܪܒܝ ܡܪܚܩܝ ܠܗ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܝܥܢܝ ܡܪܚܩܝ ܠܗ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܒܘܣܡܐ ܕܝܢ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܝܠܗ ܒܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܡܢ ܓܒܐ ܕܚܕܚ، ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܒܪܢܫܐ ܬܘܒ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܚܕܚ، ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܒܪܢܫܐ ܐܬܐ، ܐܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܒܬ ܚܙܝܬ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܗܘ ܡܬܠܐ ܩܡ ܬܪܝ ܫܒܘܥ̈ܐ ܩܫܐ ܒܩܪܝܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܩܡ ܠܗܘܢ ܡܢ ܚܛ̈ܐ ܡܘܕܝ؟ ܙܝܘܢ̈ܐ. ܚܙܝܬ ܐܘܦ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܟܠܗ، ܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܛܒ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܗܪ ܓܘܗ ܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܚܪܒܐ. ܡܢ ܓܒܐ ܕܡܝܬܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܟܐ ܓܪܒܝ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܕܪܩܘܒܠܗ ܡܪܚܩܝ ܠܗܘܢ. ܘܡܫܝܚܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܐܢ ܡܪܚܩܬ ܠܝ ܡܢ ܒܝܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܡܫܟܚ ܠܝ. ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܡܫܟܚ ܠܟܝ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܫܒܩ ܠܟܝ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܫܒܩ ܠܘܟ. ܩܕ ܐܘܦ ܩܐ ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܠܐ ܫܒܩܝ ܗܘܘ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܕܥܒܪܐ ܗܘܐ ܓܘ ܗܝܟܠܐ، ܓܘ temple ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܣܒܒ ممنوع ܝܗܘܐ ܐܠܗ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܩܡ، ܐܝ ܩܡ ܡܫܟܚܐ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܐܢܫܘܬܐ، ܐܠܗܐ ܓܘ ܐܢܫܘܬܐ. ܡܫܝܚܐ ܟܐ ܒܣܡܐ ܠܗ ܒܒܪܢܫܐ ܥܪܒܐ ܬܠܝܩܐ ܩܕ ܛܥܝܐ ܘܒܬܪܗ ܡܫܟܚ ܠܗ. ܓܘ ܕܐܗܐ، ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܐܝܡܢ ܒܩܘܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܒܘܬ ܒܪܬܗ، ܡܫܝܚܐ أصلاً ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ عدم الإجابة ܝܗܘܐ. ܗܠ أصلاً ܠܐ ܝܠܗ ܓܘܘܒܐ. أصلاً ܠܐ ܝܠܗ ܒܚܫܒܐ. ܝܥܢܝ ܓܫܩܚ ܚܫܒܚ ܒܕܐܗܐ مسألة. ܡܫܝܚܐ ܕܘܠܗ ܟܠܝܐ، ܚܫܘܒܘܢ ܒܠܗ ܝܠܗ ܕܐܟܝ ܩܐ ܡܫܝܚܐ. ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܗܘܝܐ ܐܬܝܬܐ ܒܬܪ ܚܨܘ، ܡܘܝܬܐ ܝܠܗ ܒܪܬܗ ܘܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܩܠܬܐ ܕܝܗ. أصلاً ܡܫܝܚܐ ܐܘܦ ܒܠܗ ܠܐ ܝܠܗ ܓܫܘܩܐ ܒܝܗ. ܗܠ ܠܐ ܝܠܗ ܓܫܘܩܐ ܒܝܗ. ܡܪܝ ܡܪܚܡ ܥܠܝ ܒܪܬܝ، ܠܐ ܝܠܗ ܓܘܘܒܐ. ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܐܡܝܪܗܘܢ: ܡܪܢ، ܐܝܐ ܒܟܬܐ، ܫܒܘܩ ܐܡܪܚ ܕܐܟܘܣ ܠܗ ܚܕܐ ܓܠܬܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܚܛܝܬܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܕܘܠܗ ܠܐ ܟܡܐ ܣܥܬ̈ܐ ܝܠܗ ܚܕܝ، ܘܠܐ ܚܕܟܡܐ. ܒܣܡ ܠܗ ܒܪܬܘܗ ܫܒܘܩ ܐܙܠܐ. ܡܫܝܚܐ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܐܡܪܗ، ܠܐ ܩܐ ܕܐܢܝ. ܐܡܪܗ ܠܐ ܦܝܫ ܠܝ ܫܘܕܪܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܟܣ ܥܪ̈ܒܐ ܬܠܝܩ̈ܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ. ܐܠܗ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܓܘܗ. ܚܛܝܬܐ ܒܟܬܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܗܝ ܥܝܩܘܬܐ ܕܠܒܗ، ܒܪܬܘܗ ܝܠܗ ܩܡ ܥܝܢܗ ܝܠܗ ܡܝܬܐ. ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܝ. ܒܪܫ ܕܐܢܝ ܡܪܢ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܚܕ ܚܒܪܐ ܣܝܦܐ ܓܘ ܠܒܗ. ܣܝܦܐ ܡܚܝܠܗ ܓܘ ܠܒܗ. ܐܡܝܪܗ ܠܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ ܠܫܩܠܐ ܠܚܡܐ ܕܒܢܘܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ ܩܕ ܫܩܠܚ ܠܗܘܢ ܗܝ بركة إلهية ܕܦܝܫܠܗ ܝܗܒܠܬܐ ܩܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܘܝܗܒܚ ܠܗ ܩܐ ܟܠܒ̈ܐ. So ܐܢܐ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܒܩܪܢ، ܫܡܥܘܢ ܡܫܝܚܐ ܐܡܪ ܠܗ ܗܝ ܗܡܙܡܬܐ ܩܐ ܕܝܝ، ܩܐ ܕܝܘܟ، ܕܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܚܕ ܩܪܝ ܠܢ ܟܠܒ̈ܐ. ܒܬ ܩܒܠܚ ܠܗ؟ ܐܢ ܠܐ ܝܕܥܚ ܠܗ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܠܐ ܫܒܩܚ ܕܐܗܐ ܗܡܙܡܢ ܕܠܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܐܠܘܟ. ܐܢܬ ܩܪܬ ܠܝ ܟܠܒܬܐ، ܒܣ ܡܢܝ ܡܚܙܝܢܘܟ ܡܬܝ؟ ܘܐܢܬ ܩܪܬ ܠܝ ܟܠܒܬܐ، ܒܬ ܦܠܛܚ ܩܡ ܬܪܥܐ ܘܨܦܚ ܠܗ ܐܡܣܐ. ܠܐ ܝܬܘܢ ܒܚܫܒܐ ܩܕ ܗܡܙܡܚ ܠܗ؟ ܘܐܗܐ ܒܟܬܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܬܐ، ܗܐ؟ ܝܗܘܐ ܢܘܟܪܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܚܙܝܡܘܢ ܓܘܘܒܐ ܕܝܗ. ܐܡܪܗ ܗܐ ܡܪܝ، ܡܘܬܒܐ ܒܩܪܝܐ ܝܘܬ ܟܠܒܬܐ، ܐܢܐ ܩܒܘܠܐ ܝܘܢ. ܐܢܬ ܝܘܬ خالق ܕܝܝ. ܐܢܬ ܝܘܬ ܒܪܝܢܝ. ܐܢܬ ܐܠܗܐ ܝܘܬ. ܩܕ ܝܕܥܬ ܪܘܚܘܟ ܦܝܘܚܐ ܝܘܬ ܒܝܝ. ܐܢ ܩܪܬ ܠܝ ܟܠܒܬܐ ܩܒܘܠܐ ܝܘܢ. ܣܒܒ ܐܢܐ ܝܕܥܢ ܐܢܬ ܝܘܬ ܝܡܐ ܕܪ̈ܚܡܐ. ܠܐ ܐܚܟܝ ܪ̈ܚܡܐ، ܐܠܐ ܝܡܐ ܕܪ̈ܚܡܐ ܝܘܬ. أقيانوس، محيط ܕܪ̈ܚܡܐ ܝܘܬ ܐܢܬ. ܩܪܝ ܠܝ ܟܠܒܬܐ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܐܝܢܐ ܒܪܬܝ ܒܣܡ ܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܗܐ ܡܪܝ، ܐܘܦ ܟܠܒܐ، ܐܘܦ ܟܠܒܐ، ܒܩܪܝܐ ܝܘܬ ܟܠܒܬܐ ܡܘܬܒܐ، ܐܘܦ ܟܠܒܐ ܐܡܪܐ، ܗܝ ܒܣܦܪܐ، ܚܕܟܡܐ ܩܛܥ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܢܦܠܝ ܡܢ ܣܘܦܪܐ ܕܡܪܝܗ، ܝܐܟܠܝ ܠܗܘܢ ܝܚܝܝ، ܝܥܢܝ، ܐܢ ܐܝܬ ܠܘܟ ܚܕ ܟܠܒܐ ܒܝܬܐ، ܐܢܬ ܡܘ ܥܒܕܬ ܩܕܡܝܬܐ؟ ܒܐܟܠܬ ܗܝ ܐܟܠܬܐ ܒܣܡܬܐ؟ ܟܠܗ ܙܒܠܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܓܪ̈ܡܐ ܦܪܩܬ ܠܗܘܢ ܩܐ ܟܠܒܐ ܕܝܘܟ. ܠܐ ܝܠܗ؟ ܐܢ ܝܘܬ ܒܩܪܝܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܬܐ، ܗܝ بركة ܠܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ، ܐܢܐ ܩܒܘܠܐ ܝܘܢ. ܐܢܐ ܩܒܘܠܐ ܝܘܢ، ܐܝܢܐ ܥܒܘܕ ܪ̈ܚܡܐ ܥܠܝ. ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܒܥܐ ܐܡܪ ܩܐ ܕܐܗܐ ܒܟܬܐ، ܒܬ ܐܬܝܐ ܥܕܢܐ، ܐܢܐ ܒܬ ܡܝܬܢ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܒܬ ܗܘܝܐ ܩܝܡܐ، ܒܬ ܐܣܩܢ ܠܫܡܝܐ، ܒܬ ܐܬܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܥܠ ܫܠܝܚ̈ܐ، ܥܠ ܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܒܬ ܦܠܛܝ ܘܒܫܪܝ ܡܟܪܘܙܐ ܩܐ ܟܠܗ ܥܠܡܐ. هكذا أحب الله العالم. ܗܕܟܐ ܡܘܚܒ ܠܗ ܐܠܗܐ ܥܠܡܐ، ܕܐܟܝ ܒܪܘܢܗ ܝܟܢܐ ܝܗܒܠ، ܟܠ ܡܢܝ ܕܗܡܢ ܒܝܗ ܠܐ ܬܠܩ، ܐܠܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܗ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܓܠܛܝ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ 3، ܐܝܡܢ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܠܝܬܢ ܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܠܝܬܢ ܐܪ̈ܡܝܐ، ܠܐ ܐܪ̈ܡܝܐ، ܐܪ̈ܡܝܐ، ܝܥܢܝ ܝܘܢܝ̈ܐ، ܠܝܬܢ، ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܢ ܝܘܚ ܚܕ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܣܒܒ ܟܠܢ ܥܡܕ ܠܢ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܒܣ ܟܠܢ ܝܘܚ ܚܕ. ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܩܒܠ ܠܝ ܗܕܝܐ، ܘܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܒܬܪ ܩܝܡܬܐ ܕܝܘܟ ܒܬ ܐܬܝܐ ܟܪܘܙܘܬܐ ܕܝܘܟ ܘܒܬ ܩܒܠܢܗ ܡܫܚܕܬܐ ܕܝܘܟ. ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܩܘܒܠ ܠܗ ܟܠܒܬܐ ܥܠ ܓܢܗ، ܒܪܬܗ ܦܝܫܠܗ ܒܣܡܬܐ، ܘܠܐ ܐܚܟܝ ܦܝܫܠܗ ܡܘܗܒܬܐ ܝܗܒܠܬܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܐܠܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܗܘ ܚܒܪܐ ܒܘܫ ܒܣܝܡܐ: ܝܐ ܒܟܬܐ، ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܝܟܝ. ܐܝܡܢܐ ܕܝܟܝ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܐܠܗܐ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܗ ܠܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܐܝܢܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܒܟܬܐ ܩܡ ܐܡܪ ܠܗ. ܟܡܐ ܒܣܡܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܟܝ، ܟܡܐ ܒܣܡܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟ ܘܩܐ ܕܝܝ، ܐܝܡܢ ܫܡܥܚ ܠܐܠܗܐ ܓܢܗ ܒܐܡܪܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ ܗܝܡܢܘܬܘܟܘܢ. ܛܘܒܐ، ܛܘܒܐ، it's a blessing. ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܐܝܡܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܦܐܫ ܬܘܢܝܐ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܩܕ ܐܢܬ ܠܝܡܝ ܠܘܟ، ܐܡܪܝ ܟܠ ܗܡܙܡܢ ܚܪܒܐ ܒܘܬ ܕܝܘܟ، ܒܘܬ ܕܝܟܝ، ܟܠ ܡܢܕܝ، ܐܝܢܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܩܒܘܠܘܟ ܝܠܗ، ܘܩܡ ܡܫܟܚ ܠܘܟ، ܝܢ ܒܬ ܡܫܟܚ ܠܘܟ ܐܝܟ ܕܡܘܫܟܚ ܠܗ ܩܐ ܕܐܗܐ ܒܟܬܐ ܟܢܥܢܝܬܐ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܛܘܒܐ ܥܠܘܟܘܢ، ܠܐ ܙܕܥܝܬܘܢ. ܐܢ ܡܫܝܚܐ ܥܡܝ ܝܠܗ، ܐܢ ܐܠܗܐ ܥܡܝ ܝܠܗ، ܡܢ ܡܢܝ ܒܬ ܙܕܥܢ؟ ܡܘܕܝ ܒܬ ܥܒܕܝ ܒܪܢܫܐ؟ ܒܣ ܐܕܝܘܡ ܒܚܬܡܢ ܗܡܙܡܬܝ ܩܕ ܐܡܪܢ، ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܡܘܕܝ؟ أولاد الرب، ܠܐ؟ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܠܝܬܢ ܟܠܕܝܐ ܘܠܝܬܢ ܣܘܪܝܢܝܐ ܘܠܝܬܢ ܐܪܡܝܐ ܘܠܝܬܢ ܝܘܢܝܐ ܘܠܝܬܢ، ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܟܠܢ ܝܘܚ ܚܕ. ܝܘܚ ܚܕ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܝܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܢܐ ܠܐ ܒܥܝܢ ܥܒܪܢ ܓܘܗ ܡܢ ܠܐܟܐ، ܡܢ مذبح. ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܠ ܚܕ ܝܠܗ ܚܐܪܐ ܩܐ ܓܢܗ، ܡܘ ܒܓܒܐ ܩܐ ܓܢܗ. ܐܝܢܐ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܚܕ. ܩܡ ܓܡܥܝ ܠܢ، ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܩܡ 10 ܕܩܝܩ̈ܐ ܟܠܢ ܡܘܕܝ ܝܘܚ ܨܠܘܝܐ؟ أبانا الذي في السماوات، ܠܐ؟ ܟܠܢ ܐܡܝܪܐ ܠܢ. ܐܢ ܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܒܒܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܒܣ ܐܚܢܢ ܕܫܡܢ̈ܐ ܕܥܘܕܠܐ ܝܘܚ؟ ܠܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܘܚܬܘ̈ܬܐ ܕܥܘܕܠܐ ܝܘܚ. ܒܣ ܕܥܪܚ ܠܟܣ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܝܟ ܕܐܗܐ ܒܟܬܐ، ܕܩܘܒܠ ܠܗ إصرار ܕܝܗ، إصرار ܕܝܗ، persistence ܕܝܗ، ܡܘܥܒܕ ܠܗ ܩܕ ܫܩܠ ܗܘܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܒܣܡܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܢܬ ܒܥܝܬ ܩܒܠܬ ܐܣܝܘܬܐ، ܒܥܝܬ ܒܣܡܬ، ܒܥܝܬ ܒܣܡܬ، ܒܥܝܬ ܡܛܬ ܠܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܨܦܝܝ ܕܐܠܗܐ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܓܪܓ ܗܡܫܐ ܗܘܝܬ ܨܠܘܝܐ. ܠܐ ܣܩܕܬ. ܪܒܐ ܡܢܢ ܝܘܪܚ ܨܠܚ ܠܗ ܨܠܘܬܐ، ܛܦܚ ܠܢ ܚܕ ܦܘܢܕܐ، ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܢܐ ܦܠܢ ܡܢܕܝ ܕܘܠܬ ܠܝ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܝܘܚ، ܗܝܪ ܠܝ ܒܪܘܢܝ ܝܢ ܒܪܬܝ ܡܢܕܝ. ܚܙܐ ܠܢ ܒܬܪ ܚܕ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܬܠܬܐ ܐܚܢܢ ܨܘܠܐ ܠܢ، ܦܘܢܕܐ ܛܘܦܐ ܠܢ، ܘܠܛܥܢ ܡܘܕܝ ܡܘܕܝ، ܟܠ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܕܪܢ، ܝܢ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܩܒܘܠܐ. ܚܕ ܪܝܫܐ ܒܪܦܚ ܐܝܕܐ. ܒܣ ܟܐ ܝܠܗ ܨܠܘܬܐ ܕܩܛܝܠܐ ܠܗ ܓܢܝ، ܟܐ ܝܠܗ ܦܘܢܕܐ ܛܘܦܐ ܠܝ، ܒܚܫܒܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܠܗܐ، ܗܕܝܐ ܐܡܪܚ ܩܐ ܕܝܗ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܠܗܐ ܠܐ ܝܕܥܢ ܒܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟ. ܣܦܘܪ. ܬܠܬܐ امتحانات ܩܡ ܥܒܪܐ ܐܗܐ ܒܟܬܐ، ܐܝܢܐ ܦܠܛ ܠܗ ܓܠܒܢܬܐ. ܐܢܬ ܟܡܐ امتحانات ܥܒܝܪܐ ܝܘܬ ܗܠ ܐܕܝܐ؟ ܫܒܘܩ ܓܪܒ ܠܘܟ ܐܠܗܐ، ܐܝܟ ܓܘܪܒ ܠܗ ܩܐ ܐܝܘܒ ܟܐܢܐ. ܐܝܢܐ ܒܚܬܡܐ ܡܢܕܪܫ، ܐܬܚ ܠܟܣ ܐܠܗܐ ܠܐ ܒܣܦܘ̈ܬܢ. ܠܐ ܒܣܦܘ̈ܬܢ، ܐܠܐ ܒܠܒܘ̈ܬܢ. ܘܐܠܗܐ ܗܕܝܐ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܚܕ ܡܢܢ ܕܝܠܗ ܝܬܝܒܐ ܠܐܟܐ، ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܠܒܝ ܘܓܘ ܠܒܘܟܘܢ ܡܘܕܝ ܐܝܬܢ. ܟܠܗ ܐܠܗܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ. So ܐܬ ܒܠܘܟ ܒܠ ܐܠܗܐ، ܝܐ ܡܪܝܐ ܫܚܠܦ ܠܝ، ܝܐ ܡܪܝܐ ܗܒܠܝ، ܩܕ ܠܐ ܓܫܩܢ ܒܕܐܢܝ ܥܝܢ̈ܐ ܕܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܓܫܩܝ ܗܘܘ ܐܠܘܟ ܘܠܬܠܡܝܕܘܟ، ܗܒܠܝ ܒܥܝܢ̈ܐ ܕܝܘܟ، ܘܕܣܡܢܝ، ܐܢ ܝܠܗ ܒܪܩܘܒܠܝ ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܗܕܝܐ، ܗܒܠܝ ܥܝܢ̈ܐ ܕܝܘܟ ܩܕ ܡܚܒܢܗ. ܐܢ ܐܗܐ ܛܠܒܚ ܠܗ ܡܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܒܬ ܫܚܠܦ ܠܢ، ܘܒܬ ܐܬܚ ܩܪܒܚ ܩܘܪܒܢܐ ܒܝܕ ܒܣܛܝܐ. ܐܠܗܐ ܘܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܗܘܐ ܥܡ ܟܠܢ، ܡܝܪܢ ܐܠܗܐ ܡܢܝܚ ܠܗ ܥܢܝ̈ܕܐ ܕܟܠܘܟܘܢ. ܐܝܬ ܠܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܡܢ ܒܬܪ ܐܟܠܝܬܘܢ ܚܡܪܐ. ܩܪܚ ܨܠܘܬܐ ܩܘܕܫܝܬܐ، ܛܠܒܚ ܐܢܐ ܘܐܚܬܘܢ